Okpekete baby, you see that poster wey we see just now? That show will do bam. I see artist wey dey side. First of all, Dr. Sunshine Omorokuwa. You know Dr. Sunshine Omorokuwa wey sing Ikwe o. I mean say that one na ogbonge show, eh? E go too sweet, eh? You know wetin go happen? Me go carry you enter that. You know say the last one wey dem first do, the volume one, you no go. You miss that day one now. This one, me I go go this one. This very one so, I go go. I no dey go anywhere. I go dey around. Then you go carry me go. That's why me I dey call you more. You know me now. I be groove girl. Okpekete baby, you must definitely dey there that day. Me I go go. I don count on you now. I don tell you now say I go carry you go. Na Brusco. Ah, you dey inside house since? I dey, boss. Eh, Okpekete baby, you na my younger brother o. Bros, hello. Good evening. Good evening. Ah, bros, eh? Talk. Brato Entertainment don carry another ogbonge show enter town. Ikuwo Girl Volume 2 don enter town again, and this time e dey carry many artists dey come. People like Dr. Sunshine Omorokuwa. You no know am? That one wey dey say, "Ikwe o, Ikwe o." You like the music, see, the laugh don dey come out for your mouth small small. No be only that one. Mafeto Betete King, he go dey the show. No be only that one o, my brother. And many other artists, comedians, they will full there yakpata. You understand? Wetin go happen? Me go carry you with my Okpekete baby enter that show. And the money na tekele money, 5 euro to just enter inside. And the place sef na carry head for BTI banquet hall. And the date na 7th of September 2013. Na be the date wey we wan do am this year. Na you wan do am. You understand? I go carry you go, make you no worry. You know say this your mumu level. No worry, you go bring down your laugh wey don hide. You know say you don dey laugh small small. That one wey hide for inside, you go bring am come out that day. No worry, make you go. No, na Okpekete baby, we dey enjoy. Go inside, go inside, go inside. Okay. Go inside. Okay, bro. Your younger brother. Na my younger brother. Na him old pass you. Ah, why you do like that? Why you do like that? Why you always go for that one? That one, make you dey like my brother. I no like am, forget you, I go like your brother pass you. Try, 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 make you dey worry. Okay, no worry now. That very day, you go too hot.